Inh ꞌmá đé, inh Thuôn báu ꞌcứn ꞌmá hả? Ăn ꞌnị inh Thuôn dú tảu ꞌnị. Pom ꞌmí ải ꞌnhiêm ꞌtẹ, ꞌdọn ók pay thôi. Hảư ꞌpứng ꞌnọng lỏ ꞌchí ꞌcứn ꞌmá au ꞌchương ꞌmá. Hảư ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ. ꞌMự ꞌnị ꞌhứ ꞌcọ ꞌmá sống ꞌme ꞌlụk ꞌí ꞌChớ. Chứ ꞌnị ꞌmá ꞌpọ song ꞌnhính ꞌchăn ꞌnị ꞌcọ ꞌmá sống ꞌchoi lo ꞌpi ꞌnọng ới. Chứ ꞌhứ ꞌmứa lo ꞌcọ. ꞌChớ ꞌcứn ꞌmá ꞌcọ ꞌcứn ꞌmá ꞌlạ. Inh ꞌcọ ꞌmo so é. Báu ꞌchư inh ꞌcọ ꞌmo, inh ꞌcọ ꞌmo ꞌme ꞌlụk sao lo. Chứ ꞌnị. Sai lo, súng khỏi ꞌchí ꞌtố ꞌvái ꞌnưng. Chỉ khổm bia phớn giàng chảu. Tái ꞌtáng ꞌmứa ꞌmá khay đa pá ꞌpông lỏ ꞌháu tạm dừng ꞌsớ ꞌcọ ꞌnưng chắng điêu đi ꞌquá. ꞌMứng ꞌchí điêu ꞌcọ ꞌnị tiếp tục vải thái. ꞌMứng khắp ꞌcọ ꞌnị, ai khắp ꞌcọ ꞌnị. Ăn ꞌnị lo kiẻo kin ơi, đa ꞌnghín tô khổm kém ai ơi. Hôi, ꞌmự ꞌnị ꞌmự 15, 16, 15 căm. 15 căm bươn 8 ꞌnớ, báu ꞌchư pha lét nẳng, ꞌtếng hua ꞌchăn ꞌnhắng cứ đaư. ꞌMen ꞌva song sam lả, ꞌnhính ꞌnọng lỏ ꞌmá sống ꞌí ꞌChớ lỏ ꞌquán, ꞌmá sống ꞌí ꞌChớ pay ꞌtáng sí sôm lỏ phái ꞌhướn quê dảo ꞌnặn lo. Ải ꞌCương ꞌlố chắng đảy phú pháo ꞌnhắng sắp ꞌnắm lăng ꞌí ꞌChớ pay ꞌnị ꞌpi ꞌnọng ới, ꞌbuôn ꞌhêng lo. Báu ꞌbuôn sụk ꞌva ꞌbuôn ꞌnị ꞌlẹ. Ăn ꞌva ꞌmứ sai ải ꞌCương ꞌnhắng quay ꞌmạy ꞌnị, ꞌmứ khoa hiu tay suông sửa ꞌí ꞌChớ. Ăn ꞌva hiu báu đảy thong ꞌpú ꞌtẹ ꞌnghín ꞌnghé ꞌnưa ꞌhế ꞌcợn ꞌnị hả, ꞌmá ngắm nẳng. Bái ꞌnị lỏ ꞌnghín tô khổm kém ꞌcợn ꞌnị, ꞌchớ ꞌnị ꞌchá ꞌcọ chắng ꞌva ính đu ꞌí ꞌChớ lo sứa, ính đu êm táng cay dú ꞌhướn quê dảo ꞌnặn lo. Ăn ꞌva ꞌnhắng báu đảy bát pháo ꞌlé táo ꞌcứn lẳng ꞌcọ ꞌmí, ꞌchớ ꞌnặn quảng chaư ꞌhứ ngắm săng lỏ tốc ꞌvón khỉn tỏng ꞌnặn lo. ꞌChớ ꞌnặn ải ꞌCương ꞌlố chắng hảư ꞌnọng thoải hiu piến thơng ꞌmứ ꞌmá ꞌcợn ꞌnị hả, khay ꞌtẹ pay sống ꞌhọt ꞌsé chắng táo ꞌcứn ꞌchí ꞌhối dảo. ꞌSướng ꞌva ꞌhế đảy săng kiẻo pi ꞌchu ꞌnhính ꞌminh ꞌva ꞌnị ải Dúng ꞌcốn đi. Chắng ꞌcứn ꞌmứa ꞌcứ ꞌhướn ải Dúng lo, phái phường luôn ꞌchí lợn phải ꞌnị lo. Song sam ải ꞌpi ꞌnọng chắng ꞌnhắng ꞌtáng tin ꞌmá sí lo ꞌhụn ꞌpán ải ơi. ꞌBuôn ꞌhêng lo đa ꞌnọng ải, ải ꞌCương ta đảy ꞌnhính ꞌnọ. Hôi, khay ꞌnị khửn song ꞌpú sam ꞌpú, ꞌtẹ báu đảy chắng ꞌnưới điêu lo. ꞌPưa ꞌva ính đu căn chắng ꞌluống khu ꞌnị ꞌcợn đê. ꞌPi chắng tản ꞌdệt sí bái khắp bản ꞌTáy, au ꞌquám bái páo pay phén ꞌmướng hên ꞌhụ ꞌnặn lo. ꞌChớ ꞌnị ꞌmá ngắm nẳng quảng ꞌtóng khổ phết kém chaư, quảng chaư ꞌhứ hák pên cắp ꞌkính thơng ꞌnưa ꞌcợn đê. Khửn púk púk khắp. ꞌNgáy. Ăn ꞌva ải ꞌmướng ꞌlố ꞌnhắng tin khửn chom ꞌpú ꞌcọ đảy ꞌnghín nắc ꞌcợn ꞌnị hả. Ăn ꞌva khắp báu đảy cắp kẻn sương hép sương ꞌlống ꞌcợn đê. Ăn ꞌva khổm chaư lai báu ꞌtố ꞌnọ ꞌlón ꞌcợn đê, ꞌnặp tính nẳng săng khay ꞌtẹ song ꞌlong lả, cu hén tô khổm ꞌvón lỏ ꞌquán. ꞌHứ ꞌmá ꞌnhắng ꞌkhoen sí ꞌí Thuôn ꞌháu hảy ꞌhím ta đảy lo ꞌnặn ꞌnị. Cu hên ꞌquá ꞌí Thuôn hảy ꞌnị. Ưởi ꞌsuôn ꞌtẹ phủ bó lả lước ꞌnọi, lả téng ꞌhướn kin. Ăn ꞌva quảng chaư ꞌhứ ꞌnhá khát khỉn ꞌviạk ꞌluống khu ꞌnặn ꞌlan ꞌhứ ꞌsịn ꞌmá ꞌhứ. ꞌCoi au ꞌếm pay sú quê. Phái ꞌtáng phường cắm ꞌlẹ ꞌnớ. Pay sú ủ da ꞌchưa ꞌnái ók chom ꞌpáu ꞌsịn ꞌnị. ꞌHịn ꞌcọ ꞌnọi ꞌnái ꞌnớ ꞌnọ. Hua chaư ꞌló ꞌnhá pên pín ꞌmáu ꞌnạu sảy ꞌlẹo ꞌnớ, đảy săng ꞌlẹo ꞌlứk chắng ꞌlá phiêu ꞌnặn lo. Ôi, xin lỗi. Chú có chiêu nhá. Chứ ꞌnị ꞌhứ ꞌdạu sương ao kéng a ꞌnhé ꞌngớn păn hảư ꞌcọ ꞌmí phủ ꞌnhé hảư 200. Té ꞌmứ khắm chăm au ꞌcợn ꞌlế, bun ꞌpắn ꞌhứ ngắm pay tốc ꞌvón sen ꞌhọi ꞌcợn ꞌlế. ꞌMá ngắm nẳng ꞌnọi ꞌnọi báu ꞌto ꞌnhính ꞌminh ta ꞌmắn ꞌmá đa ꞌquán bun ꞌpắn ꞌmắn ꞌnhé lai é ꞌngớn ꞌmắn phải điêu lo bun ꞌpắn ới. Ôi, ꞌpưa ꞌva ngắm ꞌhọt ai kéng ꞌnọng ꞌpái măng ꞌmướng cay ꞌcợn ꞌnế hảm ꞌcọ báu dú điêu đo. ꞌVa ꞌcọ báu ꞌphắng ꞌla ꞌtắng khen ꞌtáng điêu ꞌnặn đo. ꞌChớ ꞌnẹo ꞌmá đu lo pay ꞌphạo, pay táo ꞌhối quê. ꞌTếng căm ꞌhứ chắng ꞌchí pay póng sí sôm phái ꞌtáng phương căm ꞌnặn ꞌlế. Khay té ꞌháu ꞌcọ pên nhang ꞌmứa ꞌva ꞌnị, ải Dúng ꞌchí thả ꞌmá ꞌhứ lo. Lả ꞌchái Dúng, ải Dúng lỏ ꞌchí cóng ꞌháu ꞌnị, ꞌchí ꞌva ꞌháu pay sống ꞌí ꞌChớ báu hên ta ꞌcứn ꞌhối dảo. ꞌMắn ꞌchí tản ꞌván ꞌphạo ꞌchí ꞌháu pay ꞌchoi ꞌí ꞌChớ, săng ꞌmắn ꞌva ăn ꞌmắn lo kiẻo kin ới bun ꞌpắn ới. Ôi, xin té lo lả, ꞌnọng ới khót ꞌnị ꞌchí ꞌmí té ôn ô. Hô, ta ꞌva ꞌháu ꞌphạo ꞌviạk ꞌva, ꞌviạk dảo, ꞌcọ ꞌváng ꞌviạk dảo hả đo. ꞌPhạo ꞌviạk ꞌhướn ꞌnọ, ꞌváng ꞌvạy hảư ꞌtáng phua kéng ꞌmía hák sảng ꞌnị. ꞌHáu cứ sẳn ꞌván ꞌphạo ꞌmá săng ải Dúng ꞌcốn đi ꞌcọ ꞌnị, ꞌmắn ꞌchí chả ꞌquám ꞌhê ꞌháu báu ꞌhụ chắc ꞌquám pá lai chắng ꞌmá pên ꞌsị. ꞌChí ꞌhê ải cắp lả ꞌmính ꞌnọng ꞌmá quay video thôi ꞌmá đảy kiẻo kin ới bun ꞌpắn ới. Để có phải vẽ cái này, cái này mới bỏ. Ôi. Ăn ꞌva ꞌnhính thoải lo ꞌmáu pay sống ꞌí ꞌChớ lai. Chắc đảy ꞌlống ꞌnhăm dép phaư, ꞌkí lăm ꞌkí leng. Táo ꞌlế phương sai ꞌcợn ꞌnị lả ꞌmính ꞌnọng té. Chăm ꞌva ꞌmắn pé ꞌsướng căn, ꞌhứ ꞌva ꞌkí ꞌnưng ꞌmí thuông leng kéng thuông lương, dú kêm chăm sảng. ꞌMen ꞌva sau hák đảy ꞌván ꞌphạo, pay sắp ꞌnắm lăng ꞌí ꞌChớ lỏ ꞌquá. ꞌPưa ꞌva chắc ꞌnhăm dép phaư, ꞌpưa ꞌsứ báu ꞌhụ ꞌcợn ꞌnị. Khay sổ khắp ấy. Ô hô, chắc ꞌchí ꞌnhăm dép lả ꞌvón ꞌnọng pay khảu toi ꞌnắm lăng thuôi na ꞌChớ. Cũng hên ý hay vô cái tờ thả qua. Ờ, phải đấy nữa. ꞌNọng ꞌchí ꞌmá lau ải Dúng khay chống ꞌchí. Ôi, ꞌnọng ꞌlen ꞌmứa chụp kháng mà. Tí phôn cử, tí kì phôn. Hay đấy. Hả? À, cái số hấp khao à? À, ôi, khay ꞌnị sam ꞌnọng pi ꞌháu ꞌmứa ꞌcọ ải Dúng té ꞌháu ꞌcọ ꞌmá kin khảu cón lỏ ꞌnọ. Tảu săng lả ải Dúng té ꞌháu ꞌnăng kin ꞌleng cón ꞌlá ꞌquán ná kiẻo kin ới, bun ꞌpắn ới. Ôi, ꞌsứ ꞌva dang ꞌhứ ꞌchí kem pương pi ải ꞌnọ ꞌlụ ꞌcợn ꞌlế. ꞌMắn ꞌchí tiếp lả ꞌmính ꞌchu ꞌnhính ꞌmính ꞌchiếng phak ꞌcú lo. Cuông ta ꞌhứ ngắm pay tốc ꞌvón khí khăm ꞌcợn ꞌlế. Khay té song phái lăn pên ꞌchu lăn điết cóng hả căn lo. Ôi, ơi, tưa ꞌchí nhảy mẹ lọ. Ôi, ôi, khay té ta ꞌsứ té ꞌmía ải Dúng ꞌnọ chaư đi, ꞌchí ꞌdệt ꞌleng cóng thả ꞌháu ꞌlạ ꞌquá ná, bun ꞌpắn ꞌpưa, sơ kin ꞌleng. Hế ím. Ăn ꞌva kin ꞌngai lo, ải đa hên lai ꞌpi ꞌnọng ꞌnọng ꞌhới, ꞌpi ꞌnọng ꞌluốn tảu ꞌvớng lả Dúng khăn ꞌcọ ế lai ꞌcốn. ꞌNhắng báu ꞌhụ ꞌnọng lả. Ai ới, ꞌpi kin khảu thôi ꞌlẹo chắng ók pay ꞌlé, chắng hên ꞌnhính pá chả dú kêm chăm pả ꞌló ꞌnị ꞌnọng ꞌnị, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnị. Chắng hên lả ꞌminh ꞌnọng nhủm nhứa í sương ꞌcó ꞌnị, au ꞌquám ꞌnhó chúc uôn ꞌpi ái ꞌlẹo lẳn ꞌnặn lo. ꞌMen ꞌva ꞌmứng hák tảu phường ꞌpi chắng hên báu chướng ꞌcó sai ꞌmắn ꞌcọ ꞌmá lo lả ai ới, bun ꞌpắn ới. Ơi, xin tê à lả. ꞌNọng ới ꞌmá ꞌmen ái lo lắng kin khảu. ꞌMá hên ꞌnhính ꞌminh tảu. Thái ꞌpi ꞌdệt ính sia ái ꞌcọ ꞌnán ꞌminh ới. Hên ꞌmứng ꞌcọ ꞌnặn. Hên ꞌmứng ꞌcọ ꞌnặn. ꞌMắn chả hia báu kin lai. Khay tê ꞌmắn ꞌcọ pên sét khảu. Lo ꞌquá ái ꞌcọ ꞌnị. Ăn ꞌtẹ ꞌmía ái Dúng ꞌló ꞌcốn chaư đi ꞌmắn hák ꞌdệt ꞌleng ꞌvạy thả khả cáy hẳn tô. Ô, ꞌchí hả phốc pông ꞌpán ꞌnị ꞌnọng ꞌnị, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnị. Khay tê ái ꞌcọ kin báu kin, ꞌcọ đang điêu. Lo ꞌquá ꞌnị ꞌnớ, ꞌchưa ꞌva lê pông kiẻo, ꞌminh khăn ꞌtáng ꞌpía ꞌchiếng pha. Khay song ta ꞌhứ đét lay lo ꞌdương ꞌmắn sơi ꞌnặm. ꞌSịn ꞌtẹ lo ꞌmá ꞌván ꞌnị, ꞌmí ái lo ꞌchí mết pin sia ꞌlẹo. ꞌNị ꞌnọng ꞌnị, ꞌchí báu ꞌhọt cổng. Ái Dúng phủ ꞌcốn khăn ꞌchí hảư ꞌháu quay ảo pá lai ꞌmá lỏ ꞌquá ꞌnọng ới, bun ꞌpắn ꞌpi ới. Nhất trí lo ꞌnạ. Coi ꞌmứa pá tả đồng biên hồng, tua ꞌmía nó ưởi, ái ꞌmía ꞌmắn đi cày, sau ꞌmá chu cắp í ꞌchớ lai bên hồng, ý bên lai. Và ý ꞌmắn tê ꞌhướn sia tê sau ꞌcọ ꞌchí tô ꞌpuốn cày lo lả, ꞌnhính ới thua cày, ꞌnhính ới. Ôi, chính in tộc nặng, cuồng mố pó nhỏ nơ, bun ꞌpắn ꞌpi ꞌnớ, kháng chân răng nớ. Mà bảo nó còn. Hên tộc nẳng cuông chaư cuông ꞌcó, ꞌnọng ngắm lỏ ꞌquá ꞌnhính ơi, ꞌmá ngắm nẳng cuông tong tê, bái ꞌnị ꞌnghín chếp ná chaư. Ăn ꞌva phaư đé hák chắng chả, ế ꞌluống lai thỏi khửn đê. Khay ꞌtẹ ꞌmá ꞌchoi lả, song ꞌnọng ꞌcọ ꞌhọt ꞌhướn Dúng, ꞌhọt ꞌhướn ái Dúng lăng, éng ꞌlẹo ꞌnớ, hên ꞌto pả, ꞌtẹ ꞌtáng pả hák ꞌquám bản. Hên ꞌto ꞌlung ꞌnớ, chắng tham ꞌquám ế khu lỏ ꞌchu ꞌluống ꞌnớ đủ khửn đê. Tô tiếu ỉn ꞌluống ꞌchu ꞌtẹ, hên ꞌto nhủm ꞌnhính ꞌmướng hua ꞌnặn lỏ, lăng ꞌcóng ái ới. Ơ, ꞌsịn ꞌquá, ꞌva lau ới, ꞌva lau, ꞌva lau. ꞌMá ꞌlẹo ai ꞌhế đảy ꞌnghín đi ꞌnớ. Sau căn pay sống ꞌí ꞌchư ꞌmá ꞌquá. Ơ, pay sống piến ꞌnưng ꞌnị ai, ꞌmứng ꞌcọ pay lai ꞌnạ, ꞌmứng bón lai ꞌnạ. Ăn ꞌnớ ꞌmá ꞌhướn ꞌmá tảo ꞌnạ ꞌmá suối. ꞌMứng bón lai, ꞌmứng ꞌcọ pay sống lai ꞌsứ ꞌnạ, ꞌmứng ꞌnọng pay sống piến ꞌnị. Ơ, kẻo ꞌmứng bón hảy thôi, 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 pay sống lai, ꞌmứng ꞌnọng pay sống piến ꞌnị. Ơ, khửn xe khửn pháo ꞌlẹo, hoang ꞌlẹo ꞌlẹo ꞌvới. Pay thực tế ꞌlẹo. Ơ, pay ꞌlẹo. Pay nả kéng ꞌcứn lăng ꞌto điêu ꞌnạ, báu ꞌlé ꞌnạ, báu pay báu dẻo lăng ꞌquám ꞌchiến báu ꞌsớ ꞌlạ ꞌvới. Ăn ꞌcứn lăng đi ꞌquá. Báu ꞌcứn ꞌmá thôi. ꞌLẹo báu ính ꞌlẹo ꞌmo ꞌsớ ꞌmá. ꞌSịn ꞌtọ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌcháo ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, khay đảy pay sống ꞌí ꞌme ꞌlụk ꞌí ꞌchư ꞌhọt ꞌcứ xe ꞌlẹo ꞌlọ, ꞌcứn ꞌmá ꞌlẹo ai Dúng ꞌcứ ꞌhướn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ới, khay đảy ꞌchí kết thúc video khay đảy, ꞌsịn ꞌnớ ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, tập cuối ꞌnớ.